Mon pou pas laparol avek Alexia e mon ti a kontan si zot donn li en lanmen, zot donn en lanmen, Ton Pat ki'n arive la, fidel, fidel, parey toulezour, e pli fidel ozordi ki yer, akoz ozordi nou pli determinen ki yer. En lanmen pour Alexia. Bonn apremidi tou dimoun. Ozordi mon mesaz i tre senp. Mon mesaz i tre kler. Sa laviktwar ki nou pe rode, nou pa pe rod li atraver vyolans. Nou pa pe rod li atraver AK-47. Sa laviktwar ki nou le dan LDS, se en laviktwar ki nou pou gannyen dan bwat vote. Akoz nou, nou LDS, nou krwar dan lazistis. LDS, nou krwar dan lalwa. LDS, nou krwar dan konstitisyon. Sa laviktwar nou pou al gannyen dan bwat vote. Nou pa pe apel nou bann siporter bann militan. Nou pa pe apel nou mouvman en fron batay. Sa bann mo i bann parol ki montre ou vyolans. Bann zafer militan, bann mo parey, en vyolans. Ozordi mon vin la pour mwan vin solider avek en zonm ki apel Wavel Ramkalawan ek parti, ek Ton Pat. Zot in tras en semen avan mwan. Mon pa ti la ler zot ti pe fer zot batay. Ozordi mon salye zot. E mwan, si mon ariv la, se gras a sa semen ki sa bann ki ti avan mwan in trase. Mwan, ler mon'n vini, later in preski dir mou. Sa dernyen pti bout ki reste, sa nou pou al fer dan bwat vote. Sa pli gro batay in fini ganny fer avek bann ki ti la avan mwan. Savedir mwan ozordi, mon la, mon solider ek sa bann leaders, e Wavel Ramkalawan en zonm. Si zot pa'n kapab tir li ziska prezan, zot pa pou zanmen kapab tir li. Se bwat vote ki pou tir li. E dan bwat vote, se pep Seselwa ki pou deside, non pa politisyen. Si Seselwa in deside ki zot anvi Wavel Ramkalawan, si zot anvi LDS win, se pep Seselwa ki pou deside. E se pour sa rezon ki mwan mon la. Mon enn parti sa bann pep. Mon zis en madanm, dakor, de mwan en madanm ki annan en gran labous, mon koz byen, e mon pe demann tou dimoun pour nou siport sa mouvman LDS, e annou montre ki dan nou parti, nou swiv konstitisyon, lape, linite, se sa ki nou le. En senp pti mesaz, annou fer listwar pep Seselwa. Listwar ki nou anvi fer. Nou anvi donn Sesel en gouvernman ki son manda i konmans dan bwat vote. Albert René pa ti konmans son manda dan bwat vote. James Michel pa ti konmans son manda dan bwat vote, i ti ganny son manda avek en baton. Nou, nou anvi, ler nou pran gouvernman, ler nou o pouvwar, nou fer li dan bwat vote. Se bwat vote ki konte pour pep Seselwa. Annou fer listwar ansanm. Mersi.